Abu inkan ulu re, inkan bichar re bu adakana tising. Inkan ulu bu ulu tene. Ain nen paitin daiye, chikan daiye. Paiti chin ka? Chilkin paiti, chilkin paiti. Okoi paiti chin, chinan chikia. Mendo en ulu sama ge bu hapatar do, inka ge bu ulu eker do, chuile ka purewa. Okon musing bu paiti ye, imte inam bu sopolowa. Abu jodi mon bitere ge mendo bu ulu ekede. Ain nimin marang ulu ulu ekede, nimin nany paiti, inany paiti ye. Nikain baine, ninany baiye. Mendo, chuilem baiye, chuilem paiti ye? Sama ulu ulu tege, ulu ulu tege tina jibon chaba. Ha? Inka ka bugi. China re chi, jodim ulu ekede, jodim ulu ekede, endo paiti tubo. Nage paiti tubo. Nimte ge paiti tubo. Sang sang paiti tubo. Ain nai paiti, nai pain paiti, gapan paiti men ker do, inka, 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 inka te ad chaba kana bu soben. En gapan ai pain paiti men ulu tege sobe bu ad chaba kana. En ulu, en jid, mon bitere rike tubo. Ain nen ho bain tubo. Ain nikain paiti tubo. Konain ulu ekede inain sopolo tubo, inain pure tubo. En jos, en ulu, en jid, mon bitere rike tubo. Rike ked okoilo juddo tia do ka, chi okoilo kapai tia oka. Dunia re jibon re espure hoko kaji ye. Ka, am kam daiye. Am nen paiti kam daiye. Am likan hoko chimin chesta kate chimin paiti kete ko seno akana, kako pure ekede. Mendo, en hoko kaji re ka aden tubo. En hoko kaji re ka aden tubo. China ria chi nen paiti do angen paiti tubo. Nen paiti do anya lagit ge. Nen paiti do angen paiti tubo, anya lagit ge paiti. Angen nen ria porinam ain namia. En ulu, mon bitere urke tubo. En ulu jodi mon bitere kabu urke daide, endo chuila en ulu ria paiti kabu paiti pura daiye. Okona ulu ekede, okona bainte ulu ekede. Inkan ulu ekete, ulu kete ge rike kere do, ina do chuile ka purewa. Ulu pe te ole tubo. Pe men kere do nirbiure do ka wa, chi porisrom re do ka wa saman. Okon paiti chilike, en hisab te. En ria, din rati ulu ke, din ki mini de. En paiti re ge nojor akate, ondo soben rike tubo. Jodi ama IPS, IAS bainti amina. Boi khata re. Meda kate soben mite pala kena te. Chimite te, chimite ria. Ayara te na ria history ko soben nel te wa. Soben likan pala pala te wa. Enen ka, pala tani jodi pala kena te marang hon te ulu kere, endo boi khata ta te kasa ni ente wa. Oko jodi chaso ke te marang ho bainti amina, endo chaso ta, hala ar ta, hala ar pi kundi te seno ta kalandi ente wa. Abu hoko, adivasi ko, adima adivasi, imte time te mina bu chimte time te disum arambo akana. Mendo, chimin sangi abu unnoti kente chimin marang ho bai kene? Okon hoko ayar pa ko sena na, en hoko sama ulu sunge do kage, ulu lo te porisrom ko porisrom akate ayar imin hoko sen uska akana. Imin saning ko sen bita akana. Mendo abu nen buru biter, nen jumbe biter, ninta rege hapa kante, ain ninain paiti, inain paiti ye, nikain paiti ye, mente ulu ulu te, ulu ulu te, ulu ulu te, naha ge ulu tege mina buye. Chimin din bu ulu ye? Chimin din bu ulu ye nika? Sama ulu kere ge paiti do ka purewa. Ina lagi mehnat, chesta, jid, soben likan pe dorkar tana. Any okoi paiti, any okoi dinganye. Ita ko apar ondo mindo upar bhorosa kete, ondo mindo upar asa kete hapan re do, chuile ka hua dayo. Chuile ho ka hua yo. Jodi nen kaji kuem de toena, endo manating kena te share ta pe. Pasir te pe.